Саламу гӀалайкум. ЧӀаралда ругел аварал цӀикӀкӀун аварал ккун руго жакъа, гьаниб Дагъистаналда ругел авараздасанцин. Щай, гӀайибал чӀвалел руго чӀаралда ругел аваразда цо-цо авараз. Гьадин щай ругел, додин щай ругел, щай дол азербайджаназул флаг борхулел ругел, щай дол азербайджаназул армиялда ругел, дуда гьадин щай. Дуда бичӀчӀуларищ щай ругел? Щай гуро, гьел гьениб ккеялъул нилъер гъалатӀ буго, нилъер умумузул гъалатӀ бугеб. Гьеле гьелъ буго гьеб. Нилъ руго гӀайибал дол дузухъ ккеялъухъ. Дозул хӀукуматалда жаниб дол ккеялъул. Щай, нилъер умумул бутӀрулги къулун чӀана, рикь-рикьизарулеб маха. ТӀокӀ чӀечӀого, гӀарабазулги турказулги интересазе гӀола, аваразул бижа-бижараб гӀелги рагъда гъурун, нилъерго авар хӀукуматалъул пачалихъалъул ургъел гьаричӀого. Щай гъоз гъозул байрахъ борхулеб бугел, суалал ругел. Щай гӀурусазул байрахъал рорхулел ругел гьанир ругел аварац? Цо кодо гӀурусазул хӀукуматалъул байрахъалги ккун, цоги кодо имаматалъул байрахъалги кодо ккун, гьеб жо ккола полный лицемерие. Авар халкъалъул байрахъ щай борхулареб, например? Борхе, имаматалъулги борхе, авар хӀукуматалъул, авар халкъалъулги борхе. Спортсменал, спортсменал гьечӀелги, гӀурусазда данде рагъ гьабураб гъазават беццула хутӀур ру, гӀурусазул формабиги тӀаретӀун, гӀурусазул погоналги тӀаран, гӀурусазул спортивкабиги тӀаретӀун, гербалги ругел ва гьединал цоги-цогидащинал жал хъван. Гьадаб любой тӀад хъвараб жо пропаганда ккола. Россия хъвай, российский гьел гербал гьаре тӀад, гьеб кинаниги жо. Гьеб буго гӀурусазул рахъалъул реклама гьабе. Гьеле гьеб рекламаги гьабун хьвадулел руго, гӀурусазул байрахъ рорхулел руго, гӀурусазул мацӀ бицулеб буго, лъималазда рукъо гӀурусазул мацӀ малъулеб буго. Гьа, гьеб авар мацӀ баригӀунгурин, гӀурусал мацӀ бице кколила цинилиги абун. Чам аварасда лъалеб авар мацӀалда хъвазе? Гьале гьани Дагъистаналъул жанир ругел, зул абулеб будец. Чам аварасда лъалеб хъвазе, цӀализе авар мацӀалда, кириллицаялъ хъвазе тегьдар. Цинги хадуб босе суал, латиницаялда чамасда лъалеб? Хадуб хъвай суал, гӀажамалъ хъвазе чамасда лъалеб, цӀализе чамасда лъалеб? Гьеле гьеб суалал кьез ккола щивас жиндиего, цин тӀоцебе цогидазда гӀайибал чӀвалел цере. Гъоб цогидазда килищ битӀараб мах, лъабго килищ нахъ буссун букӀулеб кӀочезе бегьуларо. Дица чӀваларо кидаго гӀайиб чӀаралъул халкъалда. Щай? ЗахӀматаб хӀалалда дол ккун, дол ккезарун дудин, рикьел гьарун тӀаругиял дол рачӀарал колонизатораца. Гьеле гьелъ ккун руго дол дура. Нилъер умумузул гӀайибги буго гъулъул, щай? Нилъеда тӀадаб гьабичӀого нилъеца, нилъер халкъалъе тӀадаб гьабичӀого, цоги халкъазул интересазе гӀоло рагъда рагъулел рукӀарал. Бицилищ щай ккола ругел? Аваристан цоги цолъизе гьабун, Аваристан лъе гӀоло квербакъи гьабичӀого, например, цо масалалъе, Нажмутдин ГьоцӀулъас ракӀарун 5000 аваразул бодулги Азербайджаназе кумек гьабиз ана, Азербайджаналъул хӀукумат гьабине Бакуялда. Цинги гьениги рачун гьес гьеб рагъда ярагъги берцахӀ хӀалахъ гьечӀел. Гъоб кьвариги букӀун, кьвариб гьечӀев халкъ гьечӀун нилъер батӀаго, кьвариги букӀун, пулеметазда тӀадал ритӀара гӀоларогъул хвезе, Аллагьу акбаралги ахӀун, хванани гъазават щолилан, гъазават гьедин щолеб жо букӀуларо доб. Гъазават щола, гъазаваталъул нухдадаги рахъун, чӀаго хутӀизе гӀамалги гьабун, бергьенлъи гьабизе гӀамалги гьабун, гьеле гьединго нухда хваразе, иншаллагьу рахӀман, гьеле гьединазе щола доб гъазават, шагьидлъи бацӀцӀадго. Гъазават къваригӀун бугилиги абун, доб шагьидлъи къваригӀун бугилиган рагъдаги ун, ургъичӀого рагъун хваразе гьедин щолеб жо бугодай доб шагьидлъи. Цинги байрахъал рорхилелъул, байрахъал рорхилел гъол гъозул хӀукуматалда жанир руго. Жакъа къоялъ нилъер Махачкалда гьаб нилъеда лъала гьеб Азербайджаналда гьединаб ахӀвал-хӀал бугеб, захӀматаб бугеб. Чама вахъара, нилъер тӀад рищун руго, нилъер гьани гьал депутаталила, дол гьалила, чиновникалила гьамру тӀад рахъула жил церехъабийил габун. Чамо тӀад вахъун гьев церехъабацаги, гьел депутатацги гьеб вопрос лъура Азербайджаналда бугеб ахӀвал-хӀалалъул нилъер халкъалъул. Бихьизе гьабе. Цо пайда гьечӀи, цо кӀиго лъабго чияс абун гуро. ТӀад рахъулев чи гьечӀо щай, щай гурогъол насиженные кресла свои они потеряют вмиг, потому что наворовали они все там. Всё потому, что рыльца у них в пушку конкретном, и за этот пушок в спецслужбах России знают. Им прямо при их кабинеты заводят, им говорят: «Вот твоё рыльце в пушку. Будешь дёргаться, бля, пойдёшь по накатанной дороге». Как там в Хасавюрте маршрутки есть. Базар, вокзал, тюрьма, а возможно, дальше и кладбище. Вот по этому маршруту пойдут. Прекрасно понимают, поэтому их держат в узде, рагъаруларе хӀалалда. И сами тоже не делают. Гьарулелги цере риччаларин, гьарулезе кумек квербакъиги жидоц гьабиларилигам чӀун руго. Вот по этой всей причинам мы в таком наихудшем положении находимся. Неужели это не трудно? Мало того, из этой трудной, тяжелейшей ситуации халкъе нахчӀван, мацӀе нахчӀван, гьав хутӀун руго, диналда гьоркьо рекъелалги гьарун, цоцала чӀвала, цоцала рагъун.